Ole dadinggu, takalo'nate bata, bata bokana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toba da tarenge po ne li'ina Murida Maromba Yesu Kristu, meda kata madengi tulu pegata Awana nyau Matua kata waige sabaya. Meda kata sabaya. O Ala Amama ane'ena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu, pamalangi lang takau o Ama, mala ne dua atemu dama talu kiwe, tilu tolekama. Pawa'i koman iya na bina ne Ama, da oro puisi kimawe, taka oro manawaramu ae kagailo taka tilu tolekama. O Ala Amama ane'ena sorga dana. Mapande do makai Ama ne mapakako kalongga tolekama. Talo mampakaruka na ate ole tapi Ama. Lo kacaki mampakaruka ko atemu. Lede ke pata papangedama, pata panewema, lo kacaki pata pakakoma tolekama. Ina ko Ama makawodo kataba aro sagamu madengi Ama. Ua opi mandi ngarakuana sala bokalama. O Ala Amama ne sorga dana. Ne bina ne Ama, gai kama tada, kama kananu mono kama rengena wali manawara luku lima. Madengi Ama, yaki mapande manakata maneilo. Gai kama pande, mono kama puisi Ama. Mama rawinge, mama reka dekerage, dena li'i manawara. Lima ke sabayama Ama, oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu. Taku lisu taku kukam. Pama papenege sabaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murida parengeda ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we, nunggu ina we. Rawindi li'i paretana Myori. Tadeke waige walina kitab Bilangan, kaukua 15, mata 32 dukini na mata 41. Taka na pakananda ne lodo, na mata 40. Nunggu ina we li'ina Murida. Kambuna we, gainanggu lolo wi mono karawindi ngarakuana li'i paretang lapata kai matuami barana Alam. Ole dadinggu pamanawarana Murida Maromba Yesu Kristu. Pangeda pongge. Na iya ata apawenana jam lima detana. Payada wi ama inana, gainanggu kana lolo we ne rapa mono kana pakako we ne tolekana. Apa aka wi na rapa mono ne kalongga wa'i. Ne pana eta ko ana jam lima detana, na lolo we ne li'i panunga li'i pananggo a beni ngo penguna wali mbara ina amana. Mono na pa aka pengu ina rapa mono kalongga wa'i. Nda aki kalonggana, pana tapaleto ina rapa. Ina tomo kaiwe na Myori, na yanda tanda, mono kata lolo wainge, baranda ito ata apate wai, gainanggu kata toleka a ina na bei atena Myori. Katarina we ne li'i biana Myori, kitab Bilangan kaukua 15, mata 32 dukini na mata 41. Na pa etange, pa tauni sala, pa pamate wana ata alawi we ne li'i pareta, tuba dana lodo papairi, kanda pawilikana. Nena beni nge bongge, barawi takange ne li'i paretana Myori. Bali na we ne amarawi, Myori na pareta wi ata Israel, gainanggu ka taundi wulu matada hida kalambeda. Gainanggu ka lolo wainge mono ka rawindi de li'i paretana Myori, mono ka toleka amatua. Ne nyawe palolo mbarada ata Israel. Kadana waraka kawe ateda, pa dikungge pambei ateda. Lapata bana toma we ba lawi wi hida li'i paretana Myori. Pambeina Myori, gainanggu hida ana alina. Kadana tito kawe, ba da papandedi hida li'i pareta, taka ba rai kandekerandi lodo mono gede ne tilu tolekada. Ole dadinggu, aina kaina hida ata Israel, a taundi wulu matada hida kalambeda. Patanda we ka lolo we. Ito kaina na mapande bata waina ngara pata gaina. Ka enga nyange bata lolo we hida li'i paretana Myori. Ka tuba we wola kapungede, ba sambaya, atuba ba kananunge li'ina Myori, lapata na mapande bata rawi na tanda wadeka. A tulu nggatanda. Ka enga nyange bata lolo wi li'i biana Myori. Kadana toma kawe bata waraka, ba elena walina na lara a tindina pambei atena Myori. Amin. Meda kata sambaya. O Ala Amama ane'ena sorga dana. Pamalangi lang takau o Ama. Matada, marenge mage mono makananu bage dede na li'i manawaramu a panunga mage. Gaki nanggu, ne pamapakako ne tolekama Ama lodo mono gede. Kama reka dekerage li'i manawaramu, pamapandege, pamatolekandi, pamarawindi dena li'i paretamu. Mono ka enga nyange kaikinge Ama, pawa'i kalongga mono rapa. Enga nyange pamakangutuna, pamakalairo mbaramu. Mono enga nyange bama menenggu Ama. Ba yo'u puke tolekama, yo'u na nggobana ayama we ne maringi malala. O Ama, ne li'i manawaramu patada, pakananuma ne lodo. Gaki nanggu, yama pande manakata maneilo. Kama pande papakako ene tilu tolekama Ama. Yama puisi Ama, gaki nanggu kama ako dia ka papola ene dina li'i manawaramu. Lima ke sabayama Ama, ua opi mandi sala bokalama, oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu, taku lisu taku kaukama, pama papene ke sabayama. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Murida parengeda ne lodo, nda bulakange like we, subscribe we, mono ba paratungge barana olenda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge ne li'ina Murida. Maringina.